Sé ngoluk Ba:né Kébang kabasok, bila kaiya nam, kumlik sibun. So ngoluk batak jolung kabasok, ngoluk nobo projonmo turise kaplu gumulo aro ngoluk batak jolung ba oinyaino ngoluk songothon turise mojbut ba kunggu yam na madan, kaplu lupa madan. Madan tatgap tak kintu, agom kulidan prothom ba aiyo tatko bana na, karon prai monu situation abe kinma. Sixth Schedule okkon kinma, PNP ke okkon madan kinma, rajniti dol ne, andolon dol kinma. Abin kulit kinma, lubida, édé prothom ba tatki pai, tatki analyze ba kinpai. Aro ke, édém jetialoike kinma, ene sékai ké agom tatkila mung ba, kintu lupa mulo no mo conference huye, Mising omalo. Sékam sinna olopkan tatung, acho ko olopkan tatung, adorua jabo olop sinna, masu, malu. Kambila aiyo tatpai, agom kinpai, no mitku ga agom bitak sin mulu agom sin analyze pai, mépai, aro no jodi édé aro na mulo na support. Édé bostu édé na. So mulotoh jubo projonmo agom no pakko, kaido ke sé, bayo kaido mulo system ko pelo ka kaido na takko na agom ko kaido ko basin ase ko. Aro kaido ngoluk sé porila duna ko na clear. Je kaba ngoluk sé, ongramo som mola dumula kaiye ne ba nitom ko mola gira ro ba, édé mo ko. Mane ongram sém apuni ekta jati ko unnot kono develop ko bostu no pare, aina business, administrative line no, business line no, okay, education sector to jiman pare. Sorry, sir. Sir, ngoluk business sector to kapai, aina education to bila root. Education mane not only textbook. Aro nokta deigo porila no, ngoluk jati sém poribo pai prothom ko. Kapidan ngoluk tani ko, kapi ko ngoluk batte na, dém sin poribo nang ko subject ano. To porinam dé sob pala kono dé, iman pala, prothom ko world politics sin mul kinpai, pura prithibi sé kapé choli dan, kapé prithibi sé unnot kan, dém sin kinpai. To sob okko mili rakhe, sob okko ma rakhe. Édém gel, suppose ngo nitom modida, réngam nitom ko mola sin aito mola, réngam sin modu. Aro ke, édém pa amo ngo dekho poisa pai, na sin ima. Jodio ngo asin sé ngo sudah, na sin moda. Séko réngam légapé. Hello, séko réngam ager ko sin gerrida, gerko lagida. Séko kintu porida, scientist porida gítu. Séko administrative line lo gítu da, doctor, engineer gítu, sports lo gítu. Kintu no age ability dém age kangkin suko pai. By chance no ajo do kangkin pakko mana ko kangkin gela édé line lo, dém support lagi pai. So aro duda kaido pé takon agom kono gitu, kayo kolo pas.